Da siŵa nono Zirao ali zuzu zihönö, da siŵa nono Zirao ali zuzu zato. Oi faya ya'ia, oi faya ya'o, ya'o. Ya'odo wangali börö sisi, ya'odo wangali buka. Aduh. Alangu dödö Zirao mowelu wengu, alangu dödö Zirao alai kao. Alai kao. Ikaoni nono banua, ikaoni nono zalaŵa, itutunö galangu dödö. Ono zalaŵa ono banua, labesaran khönia. Amania matonia nomoro tölu, börö tölu Tuha Sirao, ibesaran khö Zirao. Sirao, ya'a. Fatandri sa nonomö. Börö me da siŵa nono mato. Haniha zanari-nari ba dete burusa hulö moyo. Haniha zanari-nari ba dete burusa hulö zubila. Ya'ia sa khö wangali börö sisi, ya'ia sa khö wangali bu kabono. Samuza mo'ö khö samuza ngaluo. Ba'o so nama da sira yo, uloi nono banua yo, uloi nono zalaŵa. Itaru'ö doho atau burusa föna golayama. Mulai dia manoka. Ya. Hanya gara nari ba dete burusa, hulö moyo, hanya gara. Lö, tebai. Nomoro dua, itörö, so döi ira bakha. Tebai. Nomoro tölu, itörö. Hai rugi, lolaya bagi burusa. Manoka ia. Nomoro öfa, lö, nomoro lima, lö, nomoro önö, Ama Lawomaru. Ama Lawomaru. Hai rugi ibabaya bagi burusa. Hai rugi ibabaya bagi burusa. Burusa. Ya. Ada burusa ada ba toho. Toho, oh, burusa. Lau. Nomoro fitu, lö, nomoro walu, lö, nomoro siwa, lö, me bera. Da'ö sa zanari ba dete burusa, humo moyo, da'ö sa nari ba dete burusa, humo bibila. Ada laŵa ono banua, ono zalaŵa, ya'ugö sa wangali börö sisi, ya'ugö wangali bu kabono. Kabono. Khö wa khö gae sang lahu huo khö hae tu gae tu laha. Mulai ba da'ö fa'udu nono Zirao. Tödö me dege no. Tödö me dege no. Pergesekan. Ada idada raya Hia, ifailo yöu Gözö. Gözö. Moro ba dete holi ana. Ana'a. Me idada Hia, ba ya'ia ba Gomo, ada ite beti bano da'ö Gomo. Gomo. Saya sudah tidak ada lagi. Lö so niha nasa ba guru. Me no idada raya Hia ifailo yöu Gözö, börö me ogo danö mohulu gurö. Börö oi mane ia. Ada idada Daeli sa tanang tanga ba Döla Maera Talu Idanoi. Talu Idanoi. Ya'ia ami atu. Oh, ba da'ö suami ada idanö? Töla Maera. Töla Maera? Töla Maera denge. Ya, lau li, tengah di, Lau ya, cuma, ya. Daeli. Coba dah, Laoli atau Daeli? Daeli. Daeli, balik Daeli. Waktu dia bisa Artinya, tahu. Oh, itu dah. Ya. Kalau Daeli, jadi, pada si ulada ada, Pak. Börö me mangarö-ngarö manö, hiango mage awena idada Hulu Börödanö ba Gomo. Jadi darua idada, Pak. Iya. Idada Hulu Börödanö. Hulu sama Hia. Iya. Oh, ba hana ba la'oa de Tuada Hia. Tini ba dua iya. La ba Hulu agi ada ne idada göi Hulu. Ba darua idada mangawuli bali. Aha. Kan ono no me wena da siwa. Cuman oföna Duada Hia. Oföna Duada Hia. Oh, oföna Duada Hia. Nah, ada lawa ya da dua mado niha Nias adalah Hia. Karena da'ö zi oföna idada, Tuada Hia. Oho. Noa. No. Au do besi na idada sai no. Börö me ato perampokan ba lau, berarti no ato niha sai situ. Belum lagi berkembang. Awena idada Lawomaru. Lawomaru. Si so siŵa rozi bu khara ba högö. Ya. Sesuai dengan Alkitab. Oh. Iya ya. Hanya tu khianati ia, ia di dongania. Ya, betul. Larai dongania ira da'a ba Aceh, amania matuania. Au matua. Ai, Dengan muda baru tahu ke saya? Tega, tega. Ai, ai. Buat salah apa? Aku dah tahu. Larai dongania. Isofu khö ndronania ba, ba latövö bugu högögu andre, ba ladöni buda ba, lö hadisa, kekuatan. Suatu usaha, ada irai-rai börö lah. Nama dalam Omar, dua dalam Omar. Padahal dia dari itu. Apa dia bakal berapa seno lagi? Zi möi merampok ba lau. Padahal lah, Lawomaru. Lawomaru. So pesan dah khönia, Pak. Ya. Haniha zokalaisi Lawomaru adalah dongania. Ya, ya kan? Ya, ya. Orang Aceh. Ya. Lele, dongania kan Ono Niha. Ono Niha, tapi Tapi larayu dongania ira na. Ira niha Aceh. Dan dere labe-be gefe. Nah, ya, iya. Ia da'a, ya'ia göi no langsung ke mana niha Aceh. Ino irayu gini. Ia da'a. Mata makin saya cakap. Baik-baik kalau kau dirayu. Dek, itu ada tapi nggak pernah. Jadi itulah, Kisahnya ya. Itulah kisahnya.